መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም ምተቅብለትና ከፎ ህሌኩም። ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር እግል ልትቀደም ቱ። ከክመ ልሙድ ሰልፍ ኩሉ አርእስ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ዲብ ምድርየት ዐዲ ቀይሕ ንቅጠት ተውዚዕ ከህረበት ትትበነ ህሌት። እት አቅሊም ዐንሰበ ዲብ መንፈዐት ለወዕለ ዜት ሞተሬ እግል ልሸነክ ሊከት ቀደመ። ፈርዕ መሕበር ሙደርሲን አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሙእተመሩ ዲብ ዐሰብ ወደ። ጃፓን ወብራዚል ዕላቀተን እብ ኩሉ ጀዋንብ እግል ትዕቤ አተፈቀያ። ቻይና ወፈረንሳ እትላ ሰነት ጎነ ህድግ ደረጀት ውቅል ክምሰል ወደያ ሐበረያ። ኢራን፣ ልብናን፣ ዕራቅ ወየመን ተድሪብ ሕበር ቅወት በሐር ክምሰል አንበተያ ተሐበረ። ምን አርእስ አክባር ተፋሲል አክባር። ዲብ ምድርያት ሰንዓፌ፣ ዐዲ ቀይሕ፣ ጸሮና ወማይ ዓይኒ ክዳማት ለትሀይብ ዲብ ሰለስ ተርቲብ ትገብእ ለህሌት አካን ተውዚዕ ከህረበት 95 ምእታይት ናይላ ሽቅል ክምሰል ታማ ተሐበረ። መታብዓይላ ሽቅል እንጂነር ዕቅባ ገብርኤል ከሰቴ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዒመትላ ንቅጠት ተውዚዕ ምን ሕርጊጎ እንደ ትበገሰ፣ እብ ደቀምሐረ ለለሐልፍ ክጡጥ ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ ታርፍ ለሀለ አሽቃል ክምሰል ታማ ክዳማት ክምሰል ለአነብት አፍሀማ። ምን ሸሪከት ዐማር ወብናእ ባድሜ እንጂነር ገብሪሂወት ርእሶም እብ ጀህቱ፣ ለሽቅል ምስል መአሰሰት ከህረበት ኤሪትርያ መትዓዋን ልሸቄ ለሀለ ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ እት ቀበት ሐተ ሰነት እለ መስል መሽሮዕ ዐቢ እግል ልሸቄ ደረጀትላ ብጽሕት ለህሌት መቅደረት ለለርኤ ክምሰልቱ ሐበረ። ምስል እሊ እብለ ልትጻበጥ ከበር፣ ሸዐብ እዳረት ዳሕየት ሀዳሙ፣ ዕናቡር፣ ሓይነባ፣ ሕሽመሌ፣ ተኸንዳዕ፣ ማእለውያ፣ ዳርዓ፣ አውሁኔ፣ ዲብለ ሽቅል ክሰአም ለህለው አንፋር ለለአትናየቶ ክምሰል ህለው ወኪለት ኤሪና ምነ አካን ሐበረት። እት አቅሊም ዐንሰበ ዲብ መንፈዐት ለወዐለ ዜት ሞተር ኦልዮ ብሪሻቶ ዲብ ድዋር ለሰብባ ብቆት እግል ትሻነክ እብ መትአያስ እግል ልትከደም መስኡል ፈርዕ ድዋር ኢንጂነር ተስፋማርያም ገብረሂወት ተሐሰበ። ኦልዮ ብሪሻቶ ምን ዜት ጀዲድ እብ ንዛም ፊዚክ ወቀመም እንደ ሐልፈ ለልትከለቅ ብቆት ለሰብብ ፌሻይ ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ ዲቡ ለልትረከብ ብዙሕ ኤዝያይ ቀመማት ጽበጥ ትርበት፣ ማይ ወጀው እግል ለክስሕ ክምሰል ቀድር ዋድሐ። ኦሮት ልትር ኦልዮ ብሪሻቶ ዝያድ 5220 በርሚል ማይ እግል ለክስሕ ክምሰል ቀድር ለአሸረ እንጂነር ተስፋማርያም፣ ዝያድ ብቆት ክምሰል ሰብብ ለወድዩ ለልአጀርያ መደረት ዲብ መደት ረያም ለትሐስል ሰበት ተ ዲብ ልብል፣ ሕማማት ሸነቢ፣ ቃርበት፣ ሕማም ክልክልኦት ወስርዓት አትፋራይ፣ ክምሰልሁመ መሻክል ዐቅል ወምክና እግል ለአትሌ ክምሰል ቀድር አፍሀማ። ዲብ ሙጅተማዕ ዐደም ፈሀም እሊ መሻክል ለለአጀሬ ፌሻይ ዲብ አብያት ሰከን፣ ባልዒን ወዕሳስ እግል ሸነኮት ዲብ ልትነፈዖ እቡ ክምሰል ልትረኤ እንደ አሸረ ህዬ፣ እሊ እግል ልትረፍ ተሐሰበ። ምን መሻክል ኦልዮ ብሪሻቶ እግል ድሒን እዳረት ንዝም ናይ ግማመት እግል ተህሌ ለአትፋቀደ እንጂነር ተስፋማርያም፣ ሰብ መካይን ወጋራጃት እግሉ እንደ ትበህለ ምነ ለትከየለበ አካን ክምሰል ቀይሮ እንደ ገብአ፣ ደማነት ድዋር ወምጅተማዕ እግል ትትአከድ መስኡልየት እግል ትትሳምዖም ተሐሰበ። እት ደንጎበ ህዬ ድዋር ምን ክስሐ ዳፍዖት እግል ሐተ ጀህት ሌጠ ለልትረክ ወራት ክምሰል ኢኮን እንደ ሐበረ፣ ኩሉ ጀሃት ሙጅተማዕ ዲብ ድዋር ክስሐ እግል ልሰብቦ ምን ለቀድር እብ ዓመት፣ ምን ኦልዮ ብሪሻቶ ህዬ እብ ፍንቱይ እግል ዳፍዖት እብ ነሻጥ እግል ልክደም ትፋነ። ፈርዕ ማሕበር ሙደርሲን አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እት ዮም 22 ማርስ ሳምናይ ሙእተመሩ ዲብ መዲነት ዐሰብ ወደ። መስኡል ፈርዕ መምህር ሀይለ ማቴዎስ እትለ ቀደመዩ ተቅሪር፣ 145 አዋልድ አንሳት ለልትረከበ ዲቦም 702 አንፋር ክም ህለው እንደ ሐበረ፣ ዶር ወአበርካት ሙደርሲን እግል ልትዋቀል በርናምጅ ህድግ ወሰምናራት ክምሰል ገብአ፣ መሕገዝ እቅትሳድ ሙደርሲን እግል ልርሄ አብካት ሰሉፍ ክምሰል ትካሰተ አፍሀመ። ዲብ መሕበር ሙደርሲን ኤርትርያ መስኡል ዓም ዕላቃት ካርጅ መምህር ተስፋልደት ነጋሲ፣ ክምሰልሁመ መስኡለት ለጅነት መራቀበት መምህር ገነት ወልደገርጊስ እብ ጀህቶም፣ እግል ሕቁቅ ወመናፍዐት ሙደርሲን ከዲም ወእግል ዐቦት ወተጠውር ተዕሊም ዶር ምህም ዊደት ምን አግደ አህዳፍ መሕበር ክምሰልቱ አብርሀ። ዲብ ፈርዕ ተዕሊም መስኡል ተዕሊም አሳሲ መምህር ከሊ ዑስማን እብ ጀህቱ፣ መሕበር ሙደርሲን ለጀሬ መሕገዝ እቅትሳድ ዲብ አርህዮት ለኢልትቃበብ ዶር ክምሰል ቡ እንደ አሸረ፣ አተረዶት መሕበር፣ አተረዶት ሙደርሲን ወድሩስ ሰበት ቱ፣ እግል ዐቦት መሕበር እብ ዕጹፍ እግል ልትከደም አትፋቀደ። ዲብለ መናሰበት ሐዳስ መመቅርሐይት ለጅነት ተሐሬት። ኤሪትሪን ስካን ኬንያ፣ ጀርመን፣ ኦስትርያ ወአሜሪካ ወራታት ዲፕሎማስየት ገቢል ሰርገለው። ተፋሲሉ ምን መሐመድ እድሪስ መሐመድ። ኤሪትሪን ስካን ናይሮቢ ኬንያ፣ ጀርመን፣ ቬና ኦስትርያ፣ ኦሬንጅ ካውንቲ ካሊፎርንያ፣ ዲብ እላ ሳምን እላ ወራታት ዲፕሎማስየት ገቢል ሰርገለው። እብ አሳስ እሊ፣ ጃልየት ኤሪትርይን ዲብ ናይሮቢ ኬንያ፣ ዲብ ዮም 23 ማርስ ዲባ ወዴቱ ሳብዓይ ሙእተመር 11 ለአንፋራ ሐዳስ መመቅርሐይት ልጅነት ሐሬት። ሰፊር በየነ ርእሶም ዲበ ቀደመየ ከሊመት፣ ወጠንያይ ቅየም፣ ዓዳት ወለመድ እንደ ሐፈዝከ፣ ዲብ አግማም ምስተቅበል እግል ዐደዮቱ ሽቅየት ምህም ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ ሕሩያም ለህለው መመቅርሐት ዲብ እሊ መጃል እሊ እብ መትአያስ እግል ልሽቀው አትፋቀደ። ሕድ እብ ለሸቢህ ጃልየት ኤሪትርይን ስካን ጀርመን ዲብ ዮም 22 ማርስ ዲብ መዲነት ፍራንክፈርት ካልኣይ ሙእተመራ ወዴት። ርኢስ ጃልየት አሰይድ ዮሐንስ ርእሶም ዲበ ቀደመየ ከሊመት፣ ሐቆ አወላይ ሙእተመር ተንዚማት እንዴ አስፌከ፣ ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል ለትኤተና በራምጅ እብ እህትማም ክምሰል ትሸቀ እንዴ አሸረ፣ ነዋቅስ እንዴ ሰይሐ ሔሶታት እንዴ ሐፈዝከ፣ እበ ትደቀበት ሺቀት እለ መርሐለት እላ ለጠልቡ ክምሰልቱ አፍሀማ። መስኡል ተንፊዚ ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ ጀርመን አሰይድ ዮሐንስ ወልዱ እብ ጀህቱ፣ ጃልየት ኤሪትርያ ዲብ ጀርመን ባጽሓታ ለህሌት ደረጀት ተጠውር አሳስ ድቁብ ሰበት ገብአ፣ ዲብ አደቀቦት መትነዛም ወመትወራራስ እንዴ ደቀበ እግል ልሸቄ እቡ ትፋና። ዲብ ደንጎባ እግል ክልኤ ሰነት ለትከድም ሐዳስ መመቅርሐይት ጀሀት ትትሐሬ ዲብ ህሌት፣ እብ ደረጀት መዳይን ለትከምከመ ጃልያት፣ መሽሩዕ መድረሰት ዳክልየት አፋንቦ እግል ዐወቶት መዳሊታ አከደት። እብ ጀሀት ብዕደት፣ ዓም ቁንስል ኤሪትርያ ዲብ ፍራንክፈርት አሰይድ ክብረአብ ተኸስቴ ወመስኡል ቅደይ ሸዐብ ወጃልየት አሰይድ ከሐሳይ ተወልዴ፣ ዲብ ዮም 15 ማርስ እግል ኤሪትርይን ስካን ቬና ኦስትርያ ሰሚናር ወዳ። ዲበ ሰሚናር፣ ዲብ ሓድረት ሓለት ዐድና ልሰርገል ለሀላ በራምጅ ዐማር ወናይ መንጠቀት ተጠውራት ለረከዛ ሸሬሕ ትቀደማ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ኤሪትርይን ስካን ኦሬንጅ ካውንቲ ካሊፎርንያ፣ ዲብ ዮም 15 ማርስ እድንያይት አምዕል አዋልድ አንሳት ዐየደው። ዲበ መናሰበት፣ እግል ፍርስነት ኤረትርያት አንሳት ለሸሬሕ መዳሊት ክምሰል ትቀደማ፣ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አትአመረት። ዲብ ምዴርያት ማይ ምኔ፣ ዐረዛ ወማይ ዓይኒ ፍንገ መዳርስ ለገብአ ብድራታት ዐዳት ወርያደት ለከምከመት ሳምን ደራሰ፣ መጥመጦር አካዳምያይ ድሩሶም መቅደረቶም እግል ለአሌሉ ዶር ምህም ክምሰል ቡ ተሐበረ። ለዐፌ ፈን፣ በራምጃት ርያደት፣ ጅግራታት ማዕሉማት፣ ክምሰልሁመ ዐፌ ምህዞ ወሰናዓት ለሐቅፈት ሳምን ውቅል ምራድ ናይ ጅግራ ክምሰል ዐለ ዲባ መማቅርሐት ጀሀት ሐበረው። ዲብ ፈርዕ ተዕሊም እቅሊም ግብለት መስኡል ውሕደት ዐዳት ርያደት ወዓፍየት መምህር ጽጌ ህብትዝጊ፣ ለወራታት መቅደረት ደራሰ እግል አሌለዮት መጃል ክምሰል ከሰተ እንዴ ሸርሐ፣ እብ ለትወቀለ ክምሰል ልትከደም እቡ ወደሐ። ሙደራእ ምዴርያት እብ ጀህቶም፣ ወራታት ዐዳት ወርያደት እብ ዓመት ዲብ ሕዱዳም መትባድረት ሌጠ እንዴ ተሐደደ ለተርፍ ሰበት ኢኮን፣ መቅደረት ወበቃዐት ደራሰ እግል ትትአመር እብ ትሉሉይ እግል ልትከደም ተሐሰበው። ዲብለ ብድራታት ዲብ ኩሉ መጃል ለተዐወተው ደራሰ ወመዳርስ ጀዋእዝ ተሀየባ። ሓይሳም መተቅብለትና አክባር ቀበት ዐድ ዲብ እሊ ታም ሀለ፣ አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። ጃፓን ወብራዚል ስትራቴጂያይ ዕላቀተን ወሽራከተን እብ ኩሉ ጀዋንብ እግል ትዕቤ አተፈቀያ። እሊ እትፋቅ ለትባጽሐም ዲብ ጃፓን ጀውለት ለወዳ ርኢስ ብራዚል ሉላ ዲ ሳልቫ፣ ዮም ማሌ 26 ማርስ ምስል ርኢስ ውዘራእ ለደውለት ሸጊሩ ኢሺባ ዲብለ ወደው ህድግ ቱ። እብ አሳስ ሸርሕ ውዛረት ካርጅየት ጃፓን፣ ክልኢተን ለደውለት ጎማት ወህድግ ሲያሰት ወእቅትሳድ ክምሰልሁመ፣ እት ክል ክልኤ ሰነት ናይ ውቅል ደረጀት ዋዕላ እግል ሊደያ ዲብ መፍሀመት ባጽሐያ። ርኢስ ብራዚል ሉላ ዲ ሲልቫ እት ለቀደመዩ ሸርሕ ሰሓፊ፣ ለህድግ ክልኢተን ለደውለት ስትራቴጂያይት ዕላቀተን እብ ገበይ ሐዳስ ለለአተርዳ እባ ታሪካይት መናሰበት ክምሰልታ ሐበረ። ርኢስ ውዘራእ ሽጊሩ ኢሺባ እብ ጀህቱ፣ ደውለቱ ምስል ብራዚል ዲብላ ትፈናተ መጃል ለህላ እግላ መዓወነት እግል ተአተርድ ዱሊት ክምሰልታ አከደ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ክልኢቶም ሜርሐት ቅደይ ካርጅ እብ ዓመት፣ ቀድየት ሐርብ ዩክረይን ወኢመስኩበት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ወሓላት ምፍጋር ጸሓይ አስያ እንዴ ረከዘው ክምሰል ሀድገው ህዬ ተሐበረ። ቻይና ወፈረንሳ እትላ ሰነት ጎና ዲብ ስትራቴጂያይ እቅትሳድ፣ ማልየት ወቀድያት ዓዳት ሰለስ ናይ ደረጀት ውቅል ህድግ ክምሰል ወደያ ሐበረያ። ለድወል እለ ሐበረያ፣ ዝያረት ክልኤ ምዕል እግል ሊዴ ዮም 27 ማርስ ቻይና ለአተ ወዚር ካርጅየት ፈረንሳ ኖኤል ባሮት ዲብ መዲነት ቤጂንግ ምስል ወዚር ካርጅየት ዋንግ ዩ እትላ ወደዩ ህድግ ቱ። ክልኢቶም ጀሀት ዲብ ሐርስ፣ ጣቀት ነወውየት፣ ክዳማት ሰፈርያት ጣይራት፣ ክምሰልሁመ ሕፍዝ ወብሑስ ፍዳ እትላ ትገብእ መዓወነት ዝያድ እግል ለአተርዱ ትፋሀመው። ለህድግ ቤንያይ እት ልብል ለሸርሐ ወዚር ካርጅየት ቻይና ዋንግ ዩ፣ ዲብ መራሕል ካርጅ ተቅይር ሻፍግ ዲብላ ልትርኤ ዲቡ ለህለ ወቅት፣ ክልኢተን ለደውለት ክምሰል ሙሽተረከት ስትራቴጂ ታሪካይት ፈዛዐት እንዴ አርአየ፣ እግል ንዛም በይን ዲብ ልትቃወማ ወእግል ናይ ብዝሓም ንዛም እግል ልስደያ ክምሰል ወጅብ ተሐሰባ። ዕላቀት ደውለቱ ምስል ቻይና ሰኒ ውቅል ክምሰልታ ለሐበረ ወዚር ካርጅየት ፈረንሳ እብ ጀህቱ፣ ዝያዳ ምን ብዕድ ወቅት መዓውነተን ዕላቀተን ዲብ ለትወቀለት ደረጀት አብጽሖታ ሐዞታ ውቅል ክምሰልታ ሐበረ። ቻይና፣ ሐርብ ዩክሬን እብ ሰላም ሐል እግል ልርከብ ዲብለ ገብእ ህላ ጅህድ ዶር ውቁል እግል ለህለ እግላ ለወዚር እብ ተውሳክ ተሐሰበ። ወናይ አክር ከበር፣ ኢራን፣ ልብናን፣ ዕራቅ ወየመን። ኢራን፣ ልብናን፣ ዕራቅ ወየመን እት ዮም 23 ማርስ ናይ ሕበር ተድሪብ ቅወት በሐር ክምሰል አንበተያ ተሐበረ። ለተድሪብ ዲብ ኩሉ ቅጣዕ ፋርስ፣ ጋድሞታት በሐር ማክራን ክምሰልሁመ ዲብ ቅብለታይ ወግብለታይ በሐር ኢራን ቱ ገብእ ህላ። ቃእድ ቅወት በሐር ዐቅቢት ሰውረት ኢራን፣ ዲብላ ተድሪብ ዝያድ 3000 ክቡዳት ወከፋይፍ መራክብ ሻረከ ክምሰል ሀለ ሐበረ። ለተድሪብ አግዳ መቅደረት ዐስከርየት እግል አተረዶት ወዲብ ንዛም እስራኤል ርሳለት እግል ሐለፎት ለአመመ ክምሰልቱ ለቃእድ እብ ተውሳክ ሐበረ። ሓይሳም ሙተቅብለትና፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ዲብ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ ንቅጠት ተውዚዕ ከህረበት ትትበነ ህሌት። እት አቅሊም ዐንሰበ ዲብ መንፈዐት ወዐላ ዜት ሞተሬ እግል ልሸነክ ሊከ ትቀደመ። ፈርዕ መሕበር ሙደርሲን አቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ ሙእተመሩ ዲብ ዐሰብ ወደ። ምን አክባር ካርጅ ህዬ፣ ጃፓን ወብራዚል ዕላቀተን እብ ኩሉ ጀዋንብ እግል ትዕቤ አተፈቀየ። ቻይና ወፈረንሳ እትላ ሰነት ጎነ ህድግ ደረጀት ውቅል ክምሰል ወደያ ተሐበረ። ወዲብ አክር፣ ኢራን፣ ልብናን፣ ዕራቅ ወየመን ተድሪብ ሕበር ቅዋት በሐር ክምሰል አንበተያ ተሐበረ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትና፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እሊ ታም ሀላ።